Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e pongipongi lelei ko eni. Talitali fiefia loto māfana koe ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Tuʻapulelulu foki ena, 18 ʻo Mē ʻo e 2017, pea ʻoku fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko fē ha tapa ʻo ngaluope ʻoku ke meʻa mei ai, ta toe fetapaʻi he pongipongi ni. Fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina koe, pea ne fakamonūʻia koe, feituʻu ʻoku ke palani ke ke ʻi ai ʻi he ʻaho ni, pea pehē foki ho fāmili. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, te tau kiʻi afe siʻi mai ki he kiʻi lēsoni ko eni, ko e taha e ngaahi fiemaʻu vivili mai ki he kiʻi lēsoni ko eni. Mātiu pea ko e vahe hono 10, pea ko e veesi hono 40 ki he veesi hono 42. Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, 10 e vahe, pea ko e veesi hono 40 ki he veesi hono 42. ʻOku ʻikai ko e lēsoni eni ia ʻo e uike ni, pea ko e kosipeli eni ia ʻo e uike ni, ko ʻetau kiʻi afe mai ki he kiʻi lēsoni, ko e fiemaʻu vivili mai ke fakahoko atu ʻa e pakipaki, pea ko e vahevahe ʻi he kiʻi lēsoni ko eni. Mātiu vahe 10, veesi 40 ki he veesi hono 42. Ko e kaveinga ko ia ʻo e Kalofiama ʻo e pongipongi ni, Tokanga ki he Kau Talafekau ʻo e Kosipeli. Tokanga ki he Kau Talafekau ʻo e Kosipeli. Kapau te ke toki lau kotoa e vahe hono 10 ʻo e kosipeli naʻe hiki tohi ko ia ʻe Mātiu. Fakamatala mālie ʻa e ʻuhinga ʻaki ʻe Mātiu hono hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo fekauʻi atu ko ia ʻa ʻene kau ākonga ke nau ʻalu tautau toko ua, ke nau ʻalu ko ia pea mo e kosipeli, pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hū pea mei he fale ki he fale, ko e kolo ki he kolo, fonua, pea ne fakahinohino kiate kinautolu. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi hoʻo lau ko ia ʻa e vahe hono 10 e kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, ko e veesi hono ʻuluaki ke ʻalu hifo ai pē ki he veesi ko hono 39, ʻoku talanoa taha ʻa Sīsū ki he kau ngāue. ʻA ia ʻoku ne talanoa ki heʻene kau ākonga. Talanoa ki he niʻihi ʻoku ne hanga fekauʻi atu ke nau ʻave ko ia ʻa e kosipeli, pea ʻoku ui pē ia ko e kau talafekau ko ia ʻa e kosipeli. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ʻalu ai mei he ʻapi ki he ʻapi. Ko e ʻuhinga ʻoku nau tuʻu ai he veʻehala ʻo malanga. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ʻalu ai pē mei he kolo ki he kolo. Ko ʻenau ʻalu ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ʻenau ʻalu pea mo e kosipeli ivi fai fakamoʻui ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI ai ha taha ʻoku puke ʻi he fale, hilifakinima, lotu pea tui ki he ʻEiki, ki he mana, pea ō ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻikai. Pea ne fai leva ai ʻa e fakahinohino ke nau ʻalu tautau toko ua. ʻUhinga pē he ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ia ʻi he toko ua. Mātiu 18:20, ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa, kuo pau ke u ʻi ai ke u hanga ʻo tāpuakiʻi. ʻOku lelei ange ʻa e toko ua ʻi he toko taha. Ko e taimi ʻoku fakataha e toko ua, ʻoku ʻi ai hono mālohi ke ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻa e lotolotonga ko ia ʻo e ʻOtua. Tangata Malanga pea ko e vahe hono 4, pea ko e veesi 9, 10, 11, 12. ʻOku lelei ange ʻa e toko ua ʻi he toko taha. Sēnesi vahe 2, veesi hono 18, pea ʻafio ʻa e ʻOtua, pea ne pehē, ʻoku ʻikai ke lelei ke toko taha pē ʻa e tangata. Pea ko e principle naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, ko ʻene hanga ʻo talaange ki he kau ākonga ke nau ʻalu tautau toko ua. He ʻoku ʻi ai ʻa e fetokoniʻaki ʻi he ʻalu ko ia ʻa e toko ua. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻi he toko ua. Ko e power e partnership. ʻO nau ʻalu pē mei he fale ki he fale. ʻO ne fakahinohino kotoa, te ke lau e veesi hono ʻuluaki ki he 39, ko e foʻi fakahinohino kotoa ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e kau ngāue. Ko ʻene hanga ʻo fakatokanga kiate kinautolu ʻe ʻi ai e ngaahi fakatanga, ʻi ai e ngaahi palopalema ke nau mateuteu ki ai. ʻOku ʻasi pē ia ʻi he ngaahi veesi, ko e pehē ʻe Sīsū, ʻoku ou fekau atu ʻa kimoutolu hangē pē ko ha lami ʻi he ʻao ʻo e fanga ulofi. ʻŌ, mahuʻinga ʻaupito ke mou tokanga ko hoʻomou ʻalu atu ko ia ki he kakai, mei he fale ki he fale, ki he kolo ki he kolo. ʻOku hangē kimoutolu ha kiʻi lami ka ko e hanga mai ko e fanga ulofi. ʻOku mahuʻinga ke tau mātuʻaki tokanga, ʻa kitautolu ʻoku tau talaki ʻa e kosipeli. Kau talafekau ʻa e ongoongolelei, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau movete ʻi he ngaahi kolo, tukituki ke hū ʻi he ngaahi matapā, ke talaki ʻa e, mahuʻinga ʻaupito ke fakapapauʻi ko e ongoongolelei ʻo e kosipeli, ko e talafekau ʻo e kosipeli. Lahi ʻaupito foki mo e ngaahi siasi, lahi ʻaupito e mafola ko ē he community. Ko e ʻoku ke talaki, ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau ʻalu pē ke talaki ʻenau tokāteline honau siasi. Ka ko e fakamatala ʻa Sīsū ʻia Mātiu 10, ko e talaki ʻa e kosipeli, pea ko e kosipeli ivi fai fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e tala ia ʻa Paula ʻia Kalētia pea ko e vahe hono ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke toe haʻu ha taha pea mo ha toe kosipeli kehe. Mana ia ē, aʻu pē kapau ko ha ʻāngelo, toe haʻu pea mo ha toe kosipeli kehe. He ʻoku taha pē ʻa e kosipeli ivi fai fakamoʻui, ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e hā e kosipeli ko ē? Ko e ongoongolelei ko e hā? Ko e pekia, ko e telio, ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e pekia ko e fakangata, ko e fakangata e moʻui motuʻa. Ko e fakangata ʻa e angahala, ʻa e natula, pe ko e faʻahinga ivi mo e mālohi ko ē ʻo e kakano ʻo e angahala, mate ia. Pea pulia mo e fuʻu tangata motuʻa, ko e tanu ia, ko e pulia, ko e disappear. Ko e mate, ko e stop, ko hono tanu pe ko e telio, ko e disappear. Ko e pulia hono fuʻu sino. Pea ko e toetuʻu, ko e toetuʻu mo e faʻahinga moʻui foʻou. Ko e kosipeli ia, ko e pekia, ko e telio, ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fuʻu ivi ko ia ʻo e pekia. Ke fakangata e fuʻu tangata motuʻa, ʻa e fakamalaʻia, ʻa e mate, ʻa e ʻauha, meʻa kotoa, mo e ngāue kotoa ʻa e kakano, ngata kotoa ia ʻe he kolosi. Pea puli leva e fuʻu tangata motuʻa. 2 Kolinitō 5:17, kapau ʻe toki ʻia Kalaisi, tā kuo mole meʻa motuʻa, vakai, kuo foʻou e meʻa kotoa pē. Ko e pekia, ko e telio, ko e toetuʻu ʻa Sīsū. Pea tau toetuʻu hake mo e moʻui foʻou, Loma pea ko e vahe hono 6, veesi 3, 4, 5 pea mo e 6. ʻA e talanoa ʻa Paula ki he papitaiso he vai lahi, mou toetuʻu hake, pea mou felakaʻi he moʻui foʻou. Tā ko e kosipeli, ko e fakangata moʻui motuʻa, pea pulia mo e tangata motuʻa, ka tau toetuʻu mo e moʻui foʻou ʻia Kalaisi, pea tau felakaʻi he foʻi moʻui foʻou ko ia ʻia Kalaisi. Ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa mālie ʻo Sīsū Kalaisi. Ki heʻene pekia, telio mo e toetuʻu, pea pekia, pea tafe hono taʻataʻa ke fufulu mo fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. Pea toetuʻu mei he pekia ke ʻamanaki ʻa e hope ki he kahaʻu ki heʻetau ngaahi moʻui. Oh, haleluia. Ko Taitusi pea ko e vahe hono 2, veesi 14. Ko e ʻamanaki ʻo e fakamonū pea ko e blessed hope. He is coming back and he is coming back very soon. Kuo taimi ke fakalelei hotau vahaʻangatae pea mo e ʻOtua. Kaekehe ko e veesi hono 1 ki he 39 Mātiu 10. Ko e fakahinohino ki he kau ngāue. ʻOua te toʻo ha kato paʻanga. ʻOua te toʻo ha meʻa. Mou ō pē ʻo falala ki he ʻOtua. Pea ko e fale te mou hū ko ē ki ai te ne hanga ʻo tāpuakiʻi kimoutolu. Mou kai ai. ʻE ʻofeina, ʻe maluʻi ai pē. Ko e ako ke fakafalala ki he ʻOtua. ʻE kaungā Kalisitiane. Veesi 1 ki he 39, ko e talanoa ki he kau ngāue. Ki he niʻihi kuo fekauʻi atu ko e kau talafekau ʻo e kosipeli. Ke hū mei he fale ki he fale, ki he kolo ki he kolo, fonua ki he fonua. Pea ko e ʻalu foki ki he 40, 41, 42, ʻoku afe mai leva ʻa Sīsū ʻo talanoa ki he kakai, ki he kolo te nau talitali e kau talafekau ʻo e kosipeli. Ko e fāmili te nau talitali e kau talafekau ʻo e kosipeli. Ko e kakai te nau talitali e kau talafekau ko ia ʻo e kosipeli. Ko e fonua te nau lava talitali e kau talafekau ko ia ʻo e kosipeli. Ko e 40, 41, 42. Pea pehē mai leva ʻa Sīsū, pea naʻa mo ha ipu vai momoko te te foaki ki ha taha, ki ha taha ʻo e kau talafekau ʻo e kosipeli. Talamai leva ʻe Sīsū, heʻikai mole taʻeʻaonga. Mālie moʻoni e foʻi fakamatala ʻa Sīsū. Ko e ipu vai momoko, ko e meʻa māʻulalo taha ia. Ko e lēvolo ia ko ē ʻi lalo ʻaupito, e meʻa ko ē ko e foaki. Manatuʻi ko ʻenau ʻalu atu ko ē, ʻalu tautau toko ua. ʻI ai e kau fakamisinale ko ʻenau mafola atu, haʻu ki Siaina, ki ʻInitia. ʻI ai e toʻutupu naʻa nau faʻa afe mai mei Tonga, talamai ko e haʻu pē mei he Youth with a Mission, ko e haʻu pē mei he university ko e ngaahi puleʻanga, ko e ō ki Siaina, ko ʻenau haʻu ke fakamafola e kosipeli, ke hū mei he fale ki he fale, fonua ki he fonua, kolo ki he kolo, mei he puleʻanga ki he puleʻanga. Ko ʻenau haʻu ke fakamafola ʻa e kosipeli, ivi fakamoʻui ʻo Sīsū Kalaisi, kei tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni pea kei pehē pē ʻo taʻengata. Pea talamai leva ʻe Sīsū he 40, 41, 42, Mātiu 10. Ka ʻilonga ha fāmili pe ko ha taha ʻoku ne foaki ha kiʻi ipu vai momoko ki ha taha ʻo kinautolu ʻa e kau talafekau ʻo e kosipeli, heʻikai ke mole taʻeʻaonga. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, tokanga ki he kau talafekau ʻo e kosipeli. ʻOfa ʻiate kinautolu, manatua kinautolu he lotu, pea ke foaki muʻa ha meʻa maʻa kinautolu. He ko e fakahinohino ia ʻa Mātiu 10, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toʻo. Ko ʻenau haʻu pē ko e kosipeli. Ka ko e hā e meʻa te ke ʻoange, ʻe hoko ia ko e koto tāpuaki mo e fakakoloa. Ko e kiʻi tokanga ki he fakamatala ʻe Sīsū ʻia Mātiu 10, 40, 41, 42, naʻa mo ha ipu vai momoko te ke foaki ki ha taha, heʻikai ke mole taʻeʻaonga. Tafoki pē, ko e ipu vai momoko, ko e māʻulalo taha ʻena meʻa ko ē ko e foaki. Ko e māʻulalo taha ʻena ʻo e foaki, ko e ipu vai momoko. Sai, pea kapau leva heʻikai ke mole taʻeʻaonga, ko e fakalea ʻe taha, te u tāpuakiʻi koe. Te u tāpuakiʻi koe, ʻa e tokotaha kiva, ʻa e tokotaha foaki. Te u tāpuakiʻi koe kapau ko e meʻa pē ʻoku ke maʻu, ko e kiʻi hā, ko e ipu vai momoko. Sai, kapau leva ʻoku tāpuakiʻi he ʻOtua e meʻa māʻulalo taha, ko e ipu vai momoko. Pea fēfē fau ai ha toe meʻa ʻoku ke toe foaki. Fēfē kapau te ke ʻoange ha kiʻi konga meʻakai. Fēfē kapau te ke ʻoange ha kiʻi sēniti. Fēfē kapau te ke ʻoange ha kiʻi sote, pe ko ha kiʻi vala, pe ko ha senitolo. Fēfē ʻa e toe meʻa ko ia. Kapau ʻoku tāpuakiʻi he ʻOtua e meʻa māʻulalo taha ko ē ʻo e foaki, oh, and how much more ki he meʻa te ke ʻoange ki he kau talafekau ko ia ʻo e kosipeli. Fēfē kapau ko ha kiʻi ipu vai ia ʻoku melie. Kapau ko ha kiʻi ipu vai ʻoku ʻai ki he kōti ʻo, kapau te kiʻi makehe ange e meʻa ʻoku ke ʻoange. ʻOku tāpuakiʻi he ʻOtua koe. Tafoki pē, ko e fakamatala mālie ʻa e ʻEiki ʻe Sīsū, Mātiu 10, 40, 41, 42. Talamai ʻe Sīsū, kapau te mou hanga ʻo fakatangaʻi kinautolu. Sai, ko e foʻi fakamatala ʻoku ua. Kapau te ke hanga tekeʻi kinautolu, ʻikai ke mou tali kinautolu. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke ngata pē hoʻo tekeʻi kinautolu kau talafekau, ka ko e toe tekeʻi ʻe koe, tuli ʻe koe ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne fekau kinautolu. Ko hai naʻa ne fekau e kau ākonga? Mātiu 10, ko Sīsū naʻa ne fekau. Ē? ʻA ia ʻoku ke tuli kinautolu, ʻoku ʻuhinga ʻe taha ʻoku ke toe tuli ʻe koe ʻa Sīsū, pea ke toe tuli mo e tokotaha naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū. Ko e foʻi konekī ʻoku tolu. ʻA ia ko e ʻOtua, ko e Tamai naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū. Ē? Sai, ko e tapa ko ē ʻe taha, tapa fakapositive, talamai ʻe Sīsū. Pea ka ʻi ai leva ha kolo, pe ko ha fāmili, pe ko ha taha ʻoku nau hanga talitali lelei kimoutolu, pe ʻoku nau ʻofaʻi kimoutolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau tali lelei kimoutolu, ko hono toe fakalea ko e taha, ʻoku nau talitali ʻa e Tama naʻa ne fekau kimoutolu, ko Sīsū ia. Pea ʻoku nau toe talitali foki ʻa e ʻOtua, ko e Tamai naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū. ʻOku ke hanga fakatokangaʻi ko e foʻi konekī ʻoku tolu. ʻA ia ko e ʻOtua, ko e Tamai naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū, pea ko Sīsū leva naʻa ne fekau ʻa e kau ākonga ke nau ʻalu mei fale ki fale, fonua ki fonua, kolo ki kolo, tautau toko ua. Kapau leva te nau tali ʻa e kau talafekau e kosipeli, ʻoku nau tali ʻa e Tama naʻa ne fekau kinautolu, ko Sīsū, ʻoku nau toe tali leva mo e ʻOtua, ko e Tamai naʻa ne fekau ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku tatau pē he positive mo e negative. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tuli, pe ʻoku ke hanga ʻo fakatangaʻi ai ʻa e kau talafekau e kosipeli, ʻoku ke hanga ʻo fakatangaʻi ai ʻa Sīsū, ʻoku ke toe hanga ʻo fakatangaʻi ai ʻa e Tama naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku ke hanga ʻo fakatokangaʻi ko e foʻi konekī ʻoku tolu. Sai, ko e ʻuhinga ko ē pehē ko ē ʻa Sīsū, heʻikai ke mole taʻeʻaonga kapau te ke foaki ha ipu vai momoko. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ke foaki ha meʻa ki he kau talafekau e kosipeli, ko hono fakalea ʻe taha ʻoku ke foaki ia ki he tokotaha ko ē naʻa ne fekau mai kinautolu, ʻa ia ko Sīsū, ʻoku ke toe foaki ia ki he tokotaha naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū ki māmani, ko e foaki ki he ʻOtua. ʻA ia kapau pē ʻoku tatau pē ʻa e positive mo e negative. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tuli, fakatangaʻi, kapusi, pe ko e hā ha meʻa ʻoku ke fai ki he kau talafekau e kosipeli, ko hoʻo fai tofu pē ia ki he Tama ko ē naʻa ne fekau mai kinautolu, ʻa ia ko Sīsū, pea ko hoʻo fai tofu pē ia ki he ʻOtua ko ē naʻa ne fekau mai ʻa Sīsū, ko e ʻOtua ko e Tamai. ʻOku ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻOtua ko e Tamai, Sīsū, pea hoko mai leva ai ki he kau talafekau. Pea kapau leva te ke talitali lelei kinautolu, kapau te ke ʻofa ʻiate kinautolu, kapau te ke foaki ʻiate kinautolu. ʻEi, ko hoʻo meʻa tofu pē ʻoku ke fai kia Sīsū, ʻe kāinga. Ko e talanoa mālie. Pea ʻokú ke ʻosi ʻiloʻi lelei pē ko e kotoa e meʻa ʻokú ke foaki ki he ʻEikí, heʻikai ke ne kai ia ʻe ia, te ne maʻu pē meʻa ko iá ʻo tāpuakiʻi pea pakipaki pea ne multiply pea fakafoki. Fafanga ʻe Sīsū e toko 5000, talanoa ʻiloa ko ia ʻi he kosipelí. Ko e foʻi mā pē ʻe nima pea mo e mataʻi ika ʻe ua, naʻe ʻoatu ia ko e kiʻi lunch ʻa e kiʻi tamasiʻi naʻe ʻoatu. Pea naʻe ʻikai ke kai ʻe Sīsū, neongo ʻene fiekaia ko e ʻaho ʻe tolu, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai hanau meʻa ke kai. Naʻe ʻikai ke kai ʻe Sīsū, naʻá ne toʻo pē meʻa ko iá ʻo hā, tāpuakiʻi pea ne hā, pea ne hanga ʻo pakipaki, multiply pea toe fakafoki mai pē ki he kiʻi tamasiʻí. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻave ki he nima ʻo e ʻOtuá, heʻikai ke ne kai, neongo ʻene fiemaʻu. Ka ʻokú ne toʻo pē meʻa ko iá ʻo tāpuakiʻi pea multiply pea pakipaki pea toe fakafoki mai kiate koe. Ko e meʻa lahi faufaua ʻaupito ia ʻe kāinga Kalisitiane. Ko e meʻa kotoa pē ʻokú ke foaki ki he kau talafekau e kosipelí, ko hoʻo foaki ia ki he ʻEikí. Pea naʻa mo ha ipu vai momoko ʻokú ke foaki, heʻikai mole taʻeʻaonga. Tā ko e meʻa ko ē ʻokú ke foakí ʻoku māʻolunga ange he ipu vai momokó. Pea kapau ʻoku tāpuakiʻi ʻe he ʻOtuá, ʻokú ne reward pea ʻokú ne hanga ʻo totongi ʻa e ipu vai momokó. Pea fēfē e paʻanga ʻe nima ʻokú ke hanga ʻo ʻoangé? Fēfē e sote ʻokú ke ʻoangé? ʻOku fēfē e senitolo ʻokú ke ʻoangé? Fēfē e konga meʻakai ʻokú ke ʻoange ki he kau talafekau e kosipelí? Tokanga ki he kau talafekau e kosipelí, he ko kinautolu ʻe kāinga ʻoku fakafofonga mai ʻa e ʻOtuá, ʻo nau ʻalu mei he fale ki he fale, mei he feituʻu ki he feituʻu. ʻA e feilaulau ʻoku nau fai ke vahevahe e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisí. ʻOku mahuʻinga ʻe kāinga Kalisitiane ʻetau tokangá. ʻOfa ʻiate kinautolu he ko hoʻo ʻofa ia ki he ʻEikí. Foaki ʻiate kinautolu he ko hoʻo foaki ia ki he ʻEikí. Pea kapau te ke hanga ʻo fakatangaʻi kinautolu, tekeʻi kinautolu, ʻe kāinga, ko hoʻo tekeʻi ʻa e ʻOtuá, ko hoʻo tekeʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOkú ke tekeʻi ki tuʻa hoʻo tāpuakí. Ka ko e taimi ʻokú ke talitali lelei kinautolu ki ho loto falé, ko e koto tāpuaki, hangē tofu pē hoʻo talitali kinautolú, ko hoʻo talitali ʻa e tokotaha naʻá ne fekau mai kinautolú, pea ko Sīsū Kalaisi. Tau tuʻu pē muʻa ai kau fakaʻosi ʻaki muʻa e fakakaukau ko ē. Ko e ipu vai momoko ʻi he ʻaho ko ē he ko Palesitainé ko e fonua vela ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e lahi tahá ko ʻenau fononga mei he feituʻu ki he feituʻu. Ko ha tokotaha ʻoku fononga mei ha feituʻu ki ha feituʻu, meimei ko e foʻi fiemaʻu vivili taha ia, ko e ipu vai. Fononga ʻa Sīsū, ke lave ʻi he talanoa ʻia Sione pea ko e vahe ko ia hono 4. ʻEne fononga ko ē ʻa Sīsū pea afe atu ko ia he kiʻi ano vai ko ia ʻi he kolo ko Saika ʻi Samēlia. ʻUluaki meʻa naʻá ne kole, naʻá ne request ko e hā? Ko e kiʻi meʻi vai ke inu. He ko e meimei ko e kakai fononga, ʻe kāinga, meimei ko e fiemaʻu vivili, fiemaʻu fika ʻuluaki ia ko e kiʻi meʻi vai ke inu. ʻOku toki fika ua mai e konga meʻakai, ʻoku toki fika tolu mai e paʻanga, ʻoku toki fika fā mai e vala. Meimei ko e fiemaʻu vivili fika ʻuluakí ko ha kiʻi ipu vai ke inu. ʻA ia ko e kiʻi ipu vai ʻi Palesitaine he ʻaho ko iá, ko e foʻi fiemaʻu vivili ʻaupito. Pea neongo ko e kiʻi ipu vai ko e kiʻi meʻa ʻoku māʻulalo, ka ko hono moʻoní ko e taimi ʻoku hū mai e ipu vai he fononga, he vela, he ʻafu, ko hono moʻoní, ko hono fakalea ʻe tahá, hū tonu moʻoni. Hū tonu, neongo hoʻo fakakaukau ko e kiʻi ipu vai ko e kiʻi meʻa valevale, ko e kiʻi meʻa maumau taimi, ko e kiʻi meʻa noaʻia. Taumaiā ke ke ʻilo ʻene hū tonu ki he tama fonongá. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻa e kau talafekau ʻo e kosipelí. ʻOku nau ʻalu mei he feituʻu ki he feituʻu. ʻOkú ke ʻilo ka taimi ʻokú ke foaki ha meʻa ki he kau talafekau ʻo e kosipelí. Ko hono fakalea ʻe tahá, tonu e tonu. Tonu e tonu. Kapau te ke ʻoange ha kiʻi seniti, te nau pehē mai, ʻō, fakafetaʻi ki he ʻEikí naʻá ku lotu he uike ʻe ua ki ha seniti. Kapau te ke pehē atu ki ha senitolo, ʻō, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEikí naʻá ku lotu he ʻaho ʻe 14 kuo toki ʻosí, ʻaho ʻe fitu ne toki ʻosí ki ha senitolo. Kapau te ke ʻoange ha meʻa pea tala atu, hū tonu moʻoni. ʻOku ou fakafetaulaki pē mo e niʻihi naʻa nau faʻa haʻu pē mei Tonga. Ko ʻenau ō mai ke ō ki Siaina ki ʻInitia, ko ʻenau haʻu mei he Youth With A Mission, ko ʻenau haʻu mei he university ko ē ngaahi puleʻangá mei Tonga, ʻosi well trained ʻenau ʻalu. Ko e taimi ʻoku te fai ha foaki ha meʻa, meni ʻenau fakamālō mai, meʻa tonu, pehē ki he taimi te foaki ha meʻa, pea pehē mai siʻi kātaki sai pē ʻoku. ʻIkai, ko e vala hū tonu, senitolo ko e hū tonu, ko e seniti ko e hū tonu, meʻa ko e hū tonu moʻoni. Ko e hū tonu moʻoni kiʻi ipu vai. He neongo ʻokú ke fakakaukau ko e kiʻi ipu vai, ko e kiʻi meʻa māʻulalo pe ko e hā ha meʻa. Ka tala atu ko e taimi te ke ʻave ki he kau talafekau ʻo e kosipelí. Man, ko e hū tonu moʻoni. Ko e taimi ko ē ʻokú ke foaki ha meʻa ki he kau talafekau ʻo e kosipelí. Hū tonu. Oh, hallelujah. Hū tonu. Maximum. Tā ko ā naʻe lotu ki ai, tā ko ā naʻe ʻaukai ki ai. Ke maʻu ha kiʻi henipeki, ke maʻu ha kiʻi sipi kafu, ke maʻu ha vala, ke maʻu ha seniti. Ko e tonu e tonu ʻa e taimi ʻokú ke foaki aí. Pea talamai leva ʻe Sīsū he veesi e ʻahó ni, veesi 42. Pea naʻa mo ha ipu vai momoko te ke foaki ki ha taha ʻo e kau talafekau ʻo e kosipelí, heʻikai mole taʻeʻaonga, kuo pau ke u reward, kuo pau ke u hanga ʻe au ʻo fakapale, ʻe tāpuakiʻi koe he ʻEikí, ʻe fakamonūʻia koe he ʻOtuá. Somehow, somewhere. Teʻeki ke u ʻilo ko e hā e founga, pe ko e hā e ʻēlia, ka ko eni te u tala atu kiate koe, heʻikai ke loi e folofola ʻa e ʻOtuá. ʻE fakaava atu e matapā te ne tāpuakiʻi koe ʻi he founga kehekehe. Te ne fakamonūʻia, ke tokanga ki he kau talafekau ʻo e kosipelí. Ko ʻeku lotú ia, Tamai, tāpuekina ho kakaí he ʻahó ni. Pea tuku ange muʻa ke mau nima homo. Pea mau fakafetaulaki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē siʻi niʻihi. Ko e kau talafekau ʻo e kosipeli ʻa e ʻAfioná, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻuí. ʻĒmeni.